Hello guys, good evening everyone. First de Isor ke thanks dibo, enika bhal time ekta moikhan ke khuli dia karne. And most awaited video, sob manu pra eagerly janibole mon hoa and rukhi thaka laga updates, kind of clarification apni khan opor te etu dibo karne ahi ase de koina etu janai di ase. Last time apni khan de ki situation olailebi, problems olailebi, like as a YouTuber, chutu ekta hoile bi, family members khan apni khan la support pra kot kot jaga te kam kuri ase and moikhan kot te birai ase, enika updates kuri kena ahi ase. And it was happened. Aji apni khan logote pura thorough starting pra shuru kurina ending tak laga bhal pra koi dibole mon ase de. Etu karne apni khan misunderstand nakuribole or thumbnail or title ekla de sai kena comment nakuribo karne apni khan opor janai di ase. We have every rights, like, comment ekta dibo karne apni laga rights ekta ase. But the thing is that kunuba pra by chance pra limit cross kuri kena, like, slang language khan hobi, bishi bia ekta kotha hoi jaise koile victim tu apni khan hi hoi jai. Video la hoise koile title laga, thumbnail laga, everything YouTubers khan de etu kotha tu enika ahi jai. Hoile bi kitia comment section te jai jaise koile tu, problems tu kunba comment kuri ase etu opor te giri jai de. Etu karne tu apni khan bi bhal pra jani kena hi constructive comments, apni la view bi share kuribo pari ase. Tade pra bi moikhan bishi positive impact hoi, learn kure. To positive way de bhabna kuri kena hi apni khan laga idea khan bi comment kuribole mon hoa khan bi enika share kurile bhal ase koina first de etia video na bona age de first de tu janai di ase. Like last time, last updates apni khan ke Arunachal border laga updates dise moi. Ketia Myanmar moikhan pra kuri kena aha mission dangor ekta project ena kobo, last year pra hi shuru kuri kena moikhan church ekta tate build kuribo de koina kotha kurina aise. Chongkhao te pongji na border place ekta ase, tate last updates aji yate pongji de koina 2 to 3, 3 to 4 days moi journey plus and tate network na thaka jaga te enika hoi jaise. And ketia etu laga updates loi kena, video loi kena ghura rasta te, etia to ghura to moi Longwa phale jabo karne Konyu phale ena ghurai jaise. Ena ghurai kena ghura rasta de moikhan Longwa na pongja agere Arunachal jaga ekta de moikhan chapai kena jai. Tu jaga de bike to bia hoi jaise. To bike bia hoi kena eneka rukhi thaka time de etu kitab ekta ahi jaise. Kitab ekta to, like, Konyak Union Mon Unit laga table side pra etu moi ke mata laga kitab ekta ahise. And it was a first experience for me. Moi laga YouTube journey de hobi, like, alag line pra hobi, table ekta pra matishe kowa to olop mon mane bhari ekta, ekdam bhari ekta lagise. And sob manu moi bisari kena etu kitab to moi ke call na jai, etu pothabo koile directly bi pothabo thaka dada bhai khan osor de, khandan manu osor de, bosti manu osor de enika circulate kuri jai kena thakise. To kitia tower ahise, etu kitab moi ke pongjise, moi ke pongji kena etu ghor pongja bishi de, rasta de calls to non stop etu laga khobor bisari kena ki karne mata la ase, ki kam thakise na enika khan laga koi kena. Aro kunuba to doubt bi thakise ki, like, dusra kam, especially moikhan charity laga bishi, mission laga bishi, patients laga bishi kam etu take up kurina ahi ase. To eneka laga jaga te problems ula tu nohoi pare, eneka friends khan, close friends khan la questions etu bi thakise. So it was a, like, pressure time ekta nisna, moi etu time na pongja age etu thakise. Etu karne, like, for your awareness, moi ke eneka kitab ahi kena ase, otherwise de hi nalobi. Etu video, purana video ke saile apni khan eneka pabo. Otherwise de hi nalobi, ki jane appreciate kuro karne, or moi ke samjhabo laga, nohile khushi kotha kuribo laga bi hobo pare, koi kena video ekta eneka pothai dise. To time pongjise, moikhan etu takhan date and time fix kura, date 9 June 2026, 11 AM te office te pongjibole takhan kowa nisna, moi Moi logote moi laga dada bhai khan, eki logote and baba khan, eki logote tate osor te thaka khan, Mon te thaka khan, moikhan mili kena office te jaise. Jai kena etu mata laga reason tu etu thakise. Kuntu rasta, Mon Town laga black topping kura laga moi appreciation video ekta bonai dise etu ke 3 months back. Etu ke takhan explain kuri dibole, mane etu laga opor te olop clarify kuri dibole mata laga ekta thakise koi kena paise. Not only that, aro dusra videos khan aro kam bi thakise, eki logote kuribole thaka karne, etu duita thaka karne mata ase koi kena etu takhan mata la reason tu etu paise de. Moikhan ke subjects khan tu pa nai, hoile bi pongji kena hi etu janibole parise. Konyak Union Mon Unit te thaka moikhan laga baba khan aro dada khan, etu sir khan, takhan olop khushi napai ekta moi ke bi bia pai kena ekta thakise. Kile bia paise koile toh, etu video ke kile thali dise. Or thali dia karne comment bia bia, KU unit te hobi, KU te hobi, alag alag te apni etu video thala karne toh eneka ahise koi kena, etu ke bi duita point hoi kena moi ke bia pa laga. Ekta toh takhan etu hutibo karne toh mata ase and kam bi thaki kena mata ase koina paise. Number 2, moi ke olop takhan bia paise ki etu video thala karne toh manu khan comment alag alag ahi kena table te install kura bi eneka ahise koi kena takhan mon bia pa thakise. Etu din te bi ki jane sort out kuri kena kotha kuri kena bi khatam hobole thaka ase niki, but schedule iman tight thakise takhan laga. Moikhan 11 te ahise toh 1.5 hours is the moikhan discussion and another groups of people like for having a meeting, alag alag meeting takhan toh enika birai thake, enika hoina time bi napung je. At the same time aji toh khatam kuri naparibo koi kena takhan next Friday ke log pabo de koi kena kotha para toh enika khatam hoise. And after that 13 June 2026 ni hipak 11 koina enika la same timing te mati thakise and joa kali moikhan tate jaise. Jai kena with my tahan mata nisna khor manu khan lui kena kokai bhai khan alag alag jaga para enika eki logote samil kurina jaise. Jai kena we have a deep discussion, very much understandable, ekta ekta ke understand kuribo parise. Tate moi tahan ke completely tahan ke bi clarify kuri dise. Itu first day, first topic moikhan mata laga opor te, tahan mata laga opor te moi ekta kitab likhi na tahan ke pungjai dise de. Itu pungjai dia toh itu clarifications of that very video. First day itu rasta bona laga clarification laga dise moi. Enika ase, ami khan etia screen te rakhi di ase. To the Konyak Union Mon Unit, Mon, Nagaland. Date 15 June 2026. Subjects: clarification regarding the video uploaded about the road at Mon Town. Itu subject thakise. Body part enika ase. Sir, this clarify that I uploaded the video as a responsible citizen to appreciate the road constructive work and highlight the development activity. The video was not intended to disappoint or comment on any concern regarding the quality of work raised by your organization. It was not aware of the complaint at the time of uploading the video. This clarification is submitted to avoid any misunderstanding. And I'm gonna last part thakise, I request if my video has unintentionally hurt the sentiment of any individuals or organization. However, it was never my intention to do so. Ena koina Tinglem Konyak YouTuber koi kena Sangyu Village enika kuri kena takhan opor te pungjai dise. And yate understand kuribo parise, but the thing is that takhan olop bia pa toh etu video te thali di kena comment bia khan aha karne takhan bia pai thakise. Etu opor te bi moikhan etu video bona bi moi la concept toh bia karne nohoi kena, especially viewers khan, alag alag friends khan, etu ketia moikhan la kitab toh enika viral hoi jai ase, etu opor te like etu toh misunderstand kuri laga nohoi. Moi la video te koina ase ki jane bhal karne bi matise pare, or kotha khan hotibole bi thakise pare, nohole appreciate kuribole bi thakibo pare na. Enia khan video toh eni smoothly dusra etu bia kotha eku koina nai. But the thing is that controversial summon letter ena likhi na thaka etu opor te or etu video dikhi kena comment dia khan olop bishi mane hurt kuri laga slang language khan use kuri kena etu potha karne takhan etu another letter moi ke pongchule parise. Ena koina moikhan kali tu etu opor te bhal para discuss kurise, takhan bi understand kuribo parise and takhan ba koise moi ke etu video take down kuri dibole koise, hoile bi moi etu video ke tu eku bia koi kena nai. And as a YouTuber, content ekta take down kuri dibole moi karne bi bishi mon dukh ekta ase. Ami khan bi olop understand kuri dile bhal ase. And if moi unintentionally road laga hobi, etia video bona te hobi, over pressure hoi jai na, first experience and enia hua time te kurise pare, etu time te moi la concept te toh eku bia hobole kunuba against laga nohile kunuba sentiment hurt kurile intention toh thaka nai. But unintentionally dunia manu ase na pongja thakibo pare, and bishi jana manu nohoi, etu jaga te expectation na pongji kena nohile against ekta nisna bia ekta bhabna kuri na thakise koile Isor and manu la opor te moi ke apni khan bi consider kuri dile kineka or maaf kuri dile bhal ase koi kena takhan ke request kurise. Ena request kura nisna tahan bi etu accept kuri dise. Apni khan eta video te moi title change kuri dina thakibo, like, summon nohoi, etu mata ase koina, summon likha tu galti ase koise, to moi tate calling koi kena eneka change kuri dise. Comment bishi sentiment hurt kuri na thaka, etu comment khan, every comment in and out, kuntu video ase, etu moi, etu takhan laga kitab aha laga opor te koa, etu comment section off kuri dise, but video tu take down kura nai. Aro second wala point, takhan laga point bi thakise ki clarification video banabo lage. To moi laga bi bhabna and takhan laga bhabna eki logote tate log paise. Log pai kena tate clarification video to apni khan ke koa nisna moi ki happen kuri ase, etu khan to apni khan ke video te koi dibo de, koa nisna moi la bi bhabna thakise, and takhan la side pra bi etu laga to bhal pra clarify kuri dile bhal ase koa pra moi aji moi khan sob laga bhabna ekta hoi kena etu video, clarification video ekta to apni khan la opor te di ase de koi kena viewers khan la opor te etu koi di ase. Kiman moi ke morom kuri kena, support kuri kena aha moi la subscribers or moi la viewers khan, apni khan support kurina aha karne ko jaga te kam kuri ase, ki kuri ase, and moi khan etia ki rasta te birai ase, etu sob to apni khan la support pra eneka ahi ase. Thank you so much, everyone. Aro etia bi video apni khan ke upload kuri di ase. To apni khan ke koi dibole mon thaka to viewers khan te koa kotha ase etu. Like, comment khan dibole moi khan la rights ekta ase, apni la rights ekta ase. Like, alag alag dangor manu khan te bi moi khan, even moi khan la prime minister hobi, chief minister hobi, kiman troll kore media platform te, nohole Facebook te hobi, YouTube te hobi, etu nichu nichu la hisab te moi khan bishi kotha kore. Hoile bi, like, apni ekdam limit cross ekta hoise koile to apni karne bi tension ekta pongchibo na. Ajikali to forensic khan ba nohole police khan ba investigate kurina etu to eni dig out kuribo pare ki kun pra comment di ase. Ena howa time te apni moi khan laga kotha dikhi kena morom lagi kena olop heavy kotha ekta koi dia pra nohole ekdam limit cross kuri kena comment dia pra moi khan phasibole jaga bi ase. Last last time bi moi khan comment opor te FIR dia bi dikhi na ahi ase. Etu karne moi khan bi aji laga video te nohoi, hoile bi ahibole din te bi ekta bhabna kuri kena moi khan comment kurise koile to moi khan la rights bi moi khan preserve kuribo paribo. At the same time, apni laga comment pra bishi manu change kuribo paribo, aro apni phasa jaga te na ahibo koi kena viewers khan la opor te janai di ase. Aro yate table te thaka opa ochoi khan, thank you so much. And first din te moi etu koise, like, it's an opportunity for me. Kile koile chauka ekta ase, moi khan laga hi table ekta ase etu. Dusra jaga laga kotha nohoi. Nohole kiba ekta moi la galti and napongja thakile bi moi yate learn kurina jabo. Before it's too late, before dusra laga steps, dusra jaga te nohole experience nakura age te. To etu to it's a big experience, aro first experience ekta thakise, and takhan pra bi moi khan kotha pati kena sob details moi ke shika jaga bi bishi thakise. At the same time, etu kitab ahi ja pra to moi bi ekdam pressure ekta te eneka nisna hoi jaise. Etu Union Table pra kitab ekta aha to not only me, all my family members and my friends, near and dear manu khan, moi ke bi, moi karne bi prarthana kurina madad kurise, and takhan pra bi big advice, bhal hobo karne, bishi pressure nakhabo karne eneka ahise. And sob manu eki logote cooperate kuri kena kali laga program te bishi bhal wala prayer kurina start kurise. And ahibole din te karne moi khan ending part te bi program sob khatam kurina ekta ekta karne prayer exchange ekta nisna Union Table karne bi and moi karne bi eneka pray kuri kena khatam hoise de koi kena bishi manu etu laga kotha rukhi na thakibo. To etu napongchai dile moi la mon bi satisfied nai, and moi khan la table pra bi etu clarify kurile bhal ase koa nisna moi etu clarify kuri di ase koi kena viewers khan la opor te etu koi di ase. Thank you so much. Sob manu negative te nalobo, aro sob ki experience kore etu moi khan karne stepping stone karne positive way te bhabna kuri kena, and tai khan moi ke log pa bi positively eneka thakise de koi kena moi khan ending bishi bhal howa, end kura. Bishi tension thakise starting te first experience howa karne, hoile bi jai jai kena ending part te bhal wala end kurise. Aro kiman manu moi ke bi cooperate kuri kena mon dangor kuri di kena guide kuri dia, bhal wala hobo karne and sikhi kena aha sir khan, brothers khan, sob ke apni khan ke thanks dia etu janai di ase. Aro hodai bi moi khan Union Table karne or moi karne bi moi khan ahibole din te, jai ja din te bishi eneka eki logote collaborate kurina kam kurina ahise. Ahibole din te bi eneka hi kuribo laga ase koi kena viewers khan opor te etu ki hoise na koi na bishi confuse thakile koi kena aji etu updates ekta di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.